Gherdëina, a mez merz dl 2020. Nosta valeda, coche la cunescion, cun l caderlé de persones y turisć, cun auti che strefla ora per la Tresval, ne ie nia plu da recunëscer. La tiotena custanta tl dovia, sciche na melodia subliminela dla vita da uni di, te n colp destudeda, lascian lerch a na pultreda apocalitica. Na vijion mei ududa dant, che destaca nosc luesc da chëla sensazion de normalità y de routine. Gherdëina, nia autramënter che gran pert dla ziteies y di paejes dlonch ora per l mond. L coronavirus ie unì adalerch zënza damandé, zënza taclené, se n fregan de pesimënzes, de bujëns y di sentimënc dla persones. Y dijon ma, propi l mumënt, pudëssa nce n pue plu, che m'à piaciuto, fova propi udëi l numer de telefon dla sanità de Bulsan che me cherdova su, y chël ie stat ai 6 de merz, ulache l à comunicà ufizialmënter che on n caso positiv a Urtijëi, y te chël mumënt savan che te Gherdëina fovel ufizialmënter cater ndut, doi te Sëlva, un a Santa Cristina. Bele ala fin de fauré, al scumenciamënt de merz an scialdi jënt che cherdova su la zentrela cun i sintoms dl tisel y stajova ert a cësa, coche te autra provinzies dla Talia an bele nce tlo l suspet che l fova bele tlo nce la malatia dl coronavirus che zirculova, ma ne an mo nia scumencià a fé i tesć. Nchin che l ie po stat cunfermà l prim caso de n mut de Terlan che ova contrat la malatia, che se ova però nfetà ora de provinzia. Zënz'auter fova la situazion dramatica udëi l pazient che deventova for piec y piec da ëura a ëura, o nce ntan l trasport y messova belau, bën, risćé de murì te auto. Y chël fova zënz'auter la cossa plu dramatica, udëi che purtrop pudans bele iló dì che bonamënter ti la fajeral nia. Y muesse dì che mece la ca, coche duta la categories à capì la gravità dl problem y nce à sentì chësta grandiscima respunsablità, ulache l ie unì fat ora propi deberieda, tëmp de 48 ëura de jì a stlù dut. Che bën nce l'economia à tëut autonomamënter, ma zënza che l fosse decrec o ordinanzes de chësc viers, de fé chësc var. Dala zità de Wuhan tla Cina se à dal dezëmber dl 2019 inant sparpanià ora l Covid-19, plu cunesciù coche coronavirus. Tl prim mo sotvalutà y udù dala majera pert dla persones coche na nutizia sëurameneda dai media, ie propi chëi che lëura tl ciamp dla sanità che capësc per prims che la situazion ie seria y che sona la ciampana d'alarm. Christine Insam, che lëura tla stazion d'emergënza provinziela, fova danter chëi. Y canche jan a tò la jënt a cësa cun l'ambulanza, cun duta chësta protezions ados, fovel situazions dramatiches, ajache i tulan ora de cësa, i parënc pudova nia unì pea y pudova nia i sustenì y sté daujin al parënt, y messova se saludé sun porta de cësa, y chël fova suvënz situazions burtes per duc nëus da udëi. La tëma crësc danter la populazion cun la cunfërma chieta di prim morc. Dantaldut chëi de tëmp y che à bele na patologia se la paia l plu. L duel dla families tuchedes muessa monce ciampì cun na situazion surreela. La supeltures fates danter l sulentum di parënc plu daujin. Y dlongia i patimënc vën nce la prima critiches. Ma da dì, chësc, posse fé na critica sterscia, ie chëla che n à pu udù, n pue la Organisazion Mundiela dla Sanità y chëi da mera à fat truep massa puech. Chëi messova bele udëi danora, canche tla Cina fovel bele l virus, y do che l se spandova a bëndebò bota y vën adalerch, y iló iel giut plu stat fat nia, duc à scutà, y canche l fova tlo, dings, tlo tres Fußballspiele y manifestazions, ne ëssa subit nia messù fé, y chël se à pu duc co clavà, ma saman smer che i scioldi à mefun for plu da dì, no? L'ativiteies se fërma. L sport busiënt archità ju dala mesures de segurëza per stravardé i zitadins da n avané mo plu resolut dl virus. Plu degun alenamënc, plu deguna partides, plu deguna manifestazions cultureles. Selber gemacht. Ie reste a cësa. Ie sté a cësa. Devënta nscila l slogan sun la bocia de duc. N mantra da se lecurdé y da dé inant. Ntant va la vita inant. Ma sciche n ciof te na serra flurëscela danter i cater mures di cuatieres. Per i granc nasc cun l passé di dis nce i cruzi de natura economica. Per i mutons iel na legrëza. Tati y mami à zën plu dl'aurela per fé damat limpea. N valguni ti va nsci ntant do a nteresc che dant messovi for tenì te ciauzela, ajache l ti manciova l tëmp. L ie inò n tré l fla. Ma tré l fla ie nce plu rie cun na mascra dan l mus. L ie n mudamënt radical. N sacrifizi culetif, nia saurì da tenì ite da chëi che fova usei a se tò l'energia psicofisica jan a spaz tla natura. Y sambën tl prim s'aspitova deguni che l devënta propi tan extrem che n possa nia plu jì ncantëur, tant mo jì tl bosch, y chël fova enghe per me scialdi mpurtant propi per contrastare chël Alltag dla scola, no, ulache n ie for laite cun n grum de sculeies, pudëi datrai jì tl bosch, avëi si gheneda, chël fova for n mumënt de rilassamënt che fajova bon, no? Y chël mancia zën te n colp, y n vëija che l ie mé nia saurì per duc, per la scola, enghe per autri ciamps, a cësa vester for sarei ite, chël va bën n pue' sula psiche, no? Mudà se à dut, sté a cësa, però ie dije for, n muessa cialé de resté positives, nëus te familia son duc sann y nton, y perchël sci cialon fé l miëur dainora. Per n valguna categories de lëur uel coronavirus dì avëi scialdi plu nëut. La melsegurëza y ambulatores orfans di dutores nstësc amalei sburdla truepes a jì diretamënter tl'apoteches a se damandé n cunsëi. Dantaldut i prim dis fovel n grum de jënt che univa cun dumandes, la jënt ova nce povester n pue' tëma che i giata nia plu la medejines che i fova usei, perchël i prim dis fovel, muessi dì, n gran grum de jënt che univa, che on pona cialà naturalmënter de lauré ju coche for, coche nëus son for usei. Po do n valgun dis se àl do la rata snel normalisà, muessi dì, la jënt univa inò nia plu tan n grum, ajache la jënt à nce, da me ntënder, snel capì che l muessa jì inant nce do la rata normalmënter. Ma sce la vita va inant, va nce inant la patologies urdineres. La ndesfideda de dutores y apotecheri ie granda. La va nce de varenté l servisc da uni di. Y logisch l fova mé plu un n tema. Semea che l ie mé plu un n tema, l ie mé plu tema de Covid-19. Y semea che duta l'autra patologies ne n'ie nia plu, y chël ie sambën nia vëira. L'autra patologies va enghe inant y da me ora iel per nëus scialdi mpurtant che son boni l miec che la va de ti dé a chësta persones enghe n sustëni inant, sce l ie l dutor, sce l ie nia l dutor. Y chël fova, rati, enghe una dla gran desfidedes, che la persones che à autra patologies possa inant giaté si medejines, giaté si presidi, che possa vester medicazions, che possa vester cateteri, che possa vester panucs y nsci inant. Chësta situazion dl dut particulera mët bel tler dan i uedli ciuni che ie i bujëns primeres dla persona. Nce la butëighes de roba da maië muessa nsci fé orares straurdineres. Velun, tramentà da ucronies pessimistiches, compra ite ora de mesura. N valgun prudoc ie tl prim nce nia saurì da giapé. Naturalmënter fova per la produzion chël mumënt n pue' plu rie, davia che n à abù na dumanda ora de mesura de cër prudoc, sciche per ejëmpl tulon ca l alcol, che fova un de chëi prudoc che ne fova überhaupt nia plu da abiné, o enghe per ejëmpl l Germ. Y perchël l'industria naturalmënter, fajan la produzion for, ne n'ie nia stata manacia a chësta situazion, y perchël vel prudot à mancià. La butëighes muessa nsci se lascé tumé ite zeche acioche la persones ne se taca nia una cun l'autra. Mëter nylon dan la cassa ie mé una dla truepa mesures de defendura dal virus che vën metudes n drova. Y on laurà dantaldut te doi viers. L prim viers, l cumpurtamënt dla persona che vën a cumpré ite, che reverda la distanza de segurëza che la jënt nstëssa tën ite, n segondo pont ie chël dla mascherina, che dëssa se curì su l mus y l nes canche i vën a cumpré ite. Chël ie doi cosses che pò fé la persona canche i vën a cumpré ite. Invece l'autra cosses ie chëles che nëus on metù a jì, che prim de dut ie stat de smendrì la cuantità de carrelli che ie, chël uel dì che chëi carrelli che ie vën regularmënter dejinfetei, quindi pudon garantì na cërta igiena, po on cialà de lascé ite mé na cërta cuantità de persones al iede, acioche ne on degun assemblamenti te butëiga, acioche nce te butëiga se vën bën dut frai, che la jënt ne vën una a cuntat cun l'auter, acioche se vën garantì al cunsumadëur na cërta segurëza. Pona naturalmënter on dat a duc nosc lauranc na mascherina y manëces, chël ie ganz da mat mpurtant. L jì a cumpré ite devënta iust ntan chësc tëmp una dla puecia ucajions per ancunté d'autra persones. La butëighes giapa nscila leprò n carater de nterazion soziela, ma sambën vala nce tlo de strënjer ite la ciaculedes. Ie bën vëira, canche n ie a cumpré ite, po ciaculon gën doi trëi paroles. Naturalmënter nce nosc culaburadëures on dit: prëi bel, cialëde mé de saludé, de limité l rujené al essenziel. La jënt à chësc tëut su nia ganz bën, ajache l ie l unico momento ulache i ie ora de cësa, ulache i à nce n pue' de bujën de cuntat soziel. N auter ram che se svilupea dassënn danter duc i butighieres, per drët ntant mpue' te duta nosta valeda, ie l servisc de purté la marcanzia a cësa. Ntant se adroven nce chëi organns che cëla che duta la regules vënie tenides ite. Danter autozertificazions y urdinamënc che muda n di sci n di no, ne n'iel per la persones nia saurì. Muesse dì che la jënt à a viver chësta situazion ganz rie, ajache son nia usei nce cun Mundschutz y duta chëla roba, y chi 200 metri, chël ie na roba che fej ganz unsicher la jënt, no? Cërc sa nia co se muever, n pue' uel i jì ora, n pue' ti fajëssa bon a jì ora, y chël ie n grandiscimo problem. Pur mpo udons che la jënt bën mpo se tën ala regules y respetea nce cie che ti vën scrit dant. Da una na pert n gran mudamënt dla maniera de viver te duc i livei dla sozietà. Nchinamei la veles, basa de nosta democrazia, vën sburdledes. Dal'autra pert muessa l chemun coche istituzion jì y cialé inant. Danter servijes publics, sciche l mené demez l refudam, lauré ora na forma de sustëni per la families che n'à nia sëurora o l spartì ora la mascres de prutezion, iel assé da fé. Mo mei coche ntan i dis dl coronavirus se à la cumenanza ntendù dla mpurtanza dl tenì adum y dl renunzië a na pert de lidëza per n fin coletif plu aut. Na sozietà, n luech, ie per drët n organism metù adum da singuli, ma l funzionea bën mé te chël mumënt che uni pert de chësc organism se n sta bën. Ie rate che l ie mpue' sciche n corp, ulache uni organn, uni pert dl corp muessa funzioné sciche toca, acioche se sention bën, acioche son operatifs, acioche pudon lauré sciche toca. Y l problem tlo ca ie da me ora che canche uniun se miena, ma n sarà pa cie, sce ie da sëul vede a fé, che l ne funzionea te chësc cajo nia. Sambën che l singul ne fej dann a deguni, ne taca deguni, ël stajëssa bonamënter monce miec a pudëi se tò si lidëza de jì pu tla natura. Ma ie rate che iust l fat de tenì adum sciche coletività, che l se damanda n sacrifize da duc. L chiet, l mancë de persones te dlieja, ora per la stredes y sun la plazes à defin cunturbà nosta vita da uni di. Dass er, der mich ohne mein Verdienst aus reiner Gnade in die Schar der Leviten berufen hat, mich erleuchte mit dem Glanz seines Lichtes. Ma la crisa porta nce pensieres introspetives. Ie miene iusta la consapevolezza che la persona se adatea a na maniera nia da crëier a uni nueva situazion. Tl tëmp de valgun dis se muda dut, y la persona se adatea, chël ie da me ora n aspet che me à fat dassënn marueia y nce dassënn mprescion, a udëi ce tier che la persona ie. L ie n tier che se adatea a uni nueva situazion te n tëmp de propi puec dis belau, y l udëi ala fin veramënter de cie che on propi de bujën per se n sté saurì, per la vëira cualità dla vita. Ie miene chësc ie na dumanda che me ie unida veramënter suvënz, y ie rate che duc nëus bincion per drët una na cossa, che logisch l ie de bujën de valguna carateristica, valguna basa, co n muessa vester, ma ie rate duc nëus ulon per drët mé vester cuntënc. La va śën nia de cie on pa, cie on pa nia, ma la va ala fin dl di de dì: son pa cuntënc o ne son pa nia cuntënc. Ntan chisc dis se rendons cont dla mpurtanza dl tëmp. Zartlon inò ora da nosta vita plëina de prëscia chëi mumënc per se tò dl'aurela. L tëmp per sté deberieda, per se la ciaculé n mumënt plu giut al telefon. Śën suvënz tres la camera n uel udëi l auter. Chël auter che dant paran demez cun "se udon sambën inò n iede" nes mancia te n colp. Y la dumanda "co te vala pa" sona ntan chisc dis plu senziera.